الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جی واجہ، برات ءِ جست ہمیش اِنت کہ گوہتگیں پس قربانی ءَ روا اِنت یا روا نہ اِنت؟ جی منی برات عزیز، گوہتگیں پس قربانی ءَ روا بیت، پرچی کہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم ءِ کہ ہستیں ثابت اِنت کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو گورانڈ گوہتگیں کشت، تو لہذا جائز اِنت کہ گوہتگیں پس قربانی مردم بکن۔ اور ہمے پیما دومی جست واجہ ہمیش اِنت کہ کچک دارگ چون اِنت؟ کچک دارگ جائز نہ اِنت۔ کچک دارگ دین اسلام ءَ جائز نہ اِنت، الا ہما جگہ ضرورت و حاجت اِنت۔ ضرورت و حاجت ءِ وقت ءَ کچک دارگ جائز نہ اِنت، جائز اِنت، عام حالت ءَ جائز نہ اِنت۔ ہنچو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائینت کہ کچک ہر کس کہ داریت، تو آئی ءِ روچے کہ ہستیں، آئی ءِ عملاں چہ ہر روچ 1 قیراتے ثواب، اجر کہ ہستیں کم بی، اور بعضی روایت ہستیں، چونکہ صحیح مسلم ءَ 2 قیرات کم بی، 2 قیرات کم بی آئی اجر و ثواباں۔ و ہمے پیما نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائینت، سنن ابن ماجہ حدیث اِنت کہ آ لوگ ءَ کہ کچک ہستیں یا کہ پوٹو آ لوگ دیما جتا، تو آ لوگ ءَ کہ ہستیں ملائکہ داخل نہ باں۔ چمے واسطہ عام حالت ءَ کچک دارگ جائز نہ اِنت، الا ضرورت و حاجت کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ءَ آ بیان کتگ اَنت۔ یکے ہمیش اِنت کہ آئی ءَ شکار ءِ واسطہ کہ ہستیں جائز اِنت، داشتگی اگاں شکاری و شکار کاں ہمیشی ذریعہ ءَ سکارینتگی۔ دومی کہ ہستیں آ ڈگار و کہ ہستیں کشت کشارانی حفاظت ءِ واسطہ داشتگی کہ مرگ مثلاً آہاں نیلاں یا کہ دز نیلاں۔ و سیمی پسانی واسطہ، دلوتانی واسطہ کہ آئی ءَ پس و رمگ ہستیں، آئی واسطہ داشتگی، یعنی حفاظت ءِ واسطہ جائز اِنت۔ و ہمے پیما بعضی علماء ہمیش سر قیاس کن کہ انسان ءِ چد گیشتر مستریں ضرورت اگاں ہستیں، آئی واسطہ ہوں جائز اِنت۔ مثلاً لوگ ءِ نام نیتک حدیث ءَ، بلے لوگ ءِ حفاظت ءِ واسطہ ہم مثلاً جائز اِنت کہ اودا دز ڈنگ زیادہ ہستیں منطقہ و علاقہ، یا کہ لوگ ءِ توکا کس نیستیں و آئی داشتہ اودا کچک، تاکہ دز مز آئی مہ پروشن، اے واسطہ ہوں جائز اِنت۔ تو اے بنیادانی حاجت و ضرورت ءِ وہدا کچک دارگ جائز اِنت، وگرنہ بغیر ضرورت و بغیر حاجت ءَ ہنچو پہ شوق دارگ کہ ہستیں اے دلوت جائز نہ اِنت، اے حیوان جائز نہ اِنت۔ والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد.